সপোন আছিলে, ড্ৰেছযোৰা মোৰ বহুত ভাল লাগিছিলে পুলিচৰ, আৰু মোৰ দেশ সেৱা কৰাৰ বহুত ইচ্ছা আছিলে, সপোন আছিলে। সেইখিনি সপোনটো এতিয়া ভাঙি গ'ল। Hello, Mising réngam, kumpasudung. Airupé médírpénam do:yingko adung, airun do:ying ngasodko adung. Édé do:yi:dé okkon émyémílo, Guwahati মহানগৰী Hengerabari Monika Barman émnam ko:né:ngko airupé কিডনী ৰোগত আক্ৰান্ত হৈ আছে। Appíngéi kindupé, news channel-lo pa:dupé. So, bík légapéin ngok palorpé sé video sém noluk ara:lo boma biku pénam píkang, aru lubi pénam píkang, édé do:yi:dém appíngéi médírpénam do:yingé, kidney ako aima biyémílo appíngé ajakoi mapodak, kintu kidney annyidé aima bidakdo, airupé médírpénam do:ying adung, airupé ngasod do:yingko adung, airupé médírdung. Monika Barman émnam ko:nédé বহুত আৰু দেশ সেৱা কৰাৰ ইচ্ছা আছিলে, কিন্তু সপোন হৈ থাকিল। So appíngé bíng nappaloksin tatkílai. মোৰ দুয়োটা কিডনীয়ে ফেইল হৈছে। মোৰ সপোন আছিলে, ড্ৰেছযোৰা মোৰ বহুত ভাল লাগিছিলে পুলিচৰ, আৰু মোৰ দেশ সেৱা কৰাৰ বহুত ইচ্ছা আছিলে, সপোন আছিলে। সেইখিনি সপোনটো এতিয়া ভাঙি গ'ল। কেতিয়াও চাগে সম্পূৰ্ণ নহ'ব যদি মোক ৰাইজে সহায় নকৰে। সেইকাৰণে মই সমূহ অসমবাসী ৰাইজক জনাইছোঁ যাতে মোক সহায় কৰে, মোক জীয়াই ৰখাৰ বাবে, মোক জীয়াই থকাৰ বাবে, মই যাতে সপোনখিনি মোৰ জীয়াই ৰাখিব পাৰোঁ। মই সকলোৰে ওচৰত অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে মোক অলপ সহায় কৰে সকলোৱে জীয়াই থকাৰ বাবে। এইখিনি। Airupé médírpénam, airupé ngasod do:yingé. সমূহ অসমবাসী ৰাইজে সহায় কৰে যেন মনিকা বৰ্মনক আৰু airupé médírdung আৰু সেই কিডনী ৰোগত আক্ৰান্ত হৈ আছে আৰু সেই চিকিৎসা কৰিবলৈ যাওঁতে বহুত লক্ষাধিক টকাৰ প্ৰয়োজন। Édémpila সমূহ অসমবাসী ৰাইজে সহায় কৰে যেন মনিকা বৰ্মনক। Appíng takam, appíng du:né Mising asak aru appíng jega jegalokkém kumpadung, ngok channel jugedi lupa bidung, appíngé dui etokangko bidumsula dang mula appíngé bidumsulai aru GPay number-ém bibiyé, GPay number-do nok géla bibilai, pebilai, appíngé dui etokangko bikol simang, appíngé ohailai tani sapé. Aru ngoluk Mising somajso eta sémípé jonopriyo konthoshilpi Lekhon Kumbang kaikéin kidney dutangko বিকল হৈ গৈছিল। Bímsin appíngé ngoluk Mising appíngé jega jegalokké ohai ohojukto, rotsoito, bík légapé, ka:dum gédumsunam légapé, appíngé ka:to. Édémípé bímsin appíngé ohailai raije, aru appíngé ka:dum gédumsulai, aru ngolu akon asagé kamamílo se:kain, édémpila tanié tani sapé appíngé ka:dum gédumsulai, আৰু সমূহ অসমবাসী ৰাইজক kumpadung, appíngé ohaila aru Monika Barman-ké যি দেশ সেৱা সপোন আছিলে édém বাস্তৱ কৰি léngkan bilangku.